Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiine adi dabbechinoot, Kafi Televizhiine adoche gooroch qannit haneenoon yecha kiddeton haneenoon yaabe Mihireti Maamo yebo geddemtaane, ciiroch beddaana noonna tookke giboot. Haaneena waanno bishimmona. Biltsiginne Paarti biikottit showe oogittino shakke shuunoon kaamittinoona dabbiimo biittinoon woraafe hille qeejjechinoona shabaattinne ubbe kaacoch topheechino doono Maasresha Belaach gettitone. Hille qeejjechino ibin boo gettito Bixxi Geeshshi kaaci aadoochi mataa giddetinoon arichi shafrocha dege worato Geeshina Dakki katame qeejjoch bi giit goorochi. Taaddiso Woldesembeti. አስመርጣለሁ፣ እንድመረጥ አስተባብራለሁ። Immi mataa giddetina'ochi ariche shafiro Geeshshi dubbiyona Dakki katame qeejjona gogoona qannayitina'o tunemmona ibxaa'ochi danona wochon beshit Qaaba Bigime Itophiya macceena'ochi woraafe hille qeejjechinona shabaattinne guude showeti qee kaacona Bixxa Geeshshi kaacci woraafooch woraafe mikkire kexooch mata giddet doono Maasresha Belaachi Biltsiginne Paarti showen uumiyoch bikottit kaatto toocaano tunon biriyona biltsiginne gommona bi shaago genjoone itone. Ando tunagaata kotta hoonalli holliyam beetonone geto. Batti doomma hoonalli toocam beetonone geto. Ebich tunat mooyo tunat uumiyo doommi bitoye gub kotti bitoye gub tooco bi qaawihe, ciirocha biltsiginnoon ciinono qaawihe geto. Ebichoche biltsiginne gommo genjoone, bi worato genjoone, bi gabo wondi ta gettet Abbaye gabo gabinoone. Ebich hanach itto afoonne da'anoche no paartin kaacote noommona waati uumiye shuunena'on itto beqqi beetomon Dakki katamon ciino akke kotteti no asbaalte gommon ciino akke, dubbi ekke tuttunaan beete guude daqqona shuuneti wodda mooyina'on no hospitaalon ciino akke, baroye baro no gitaamiton gaanniyona uumiyona ebe aaf wodda naton tattallabe no nattat natoye hach beshat uuche natina'o gochoche no shuuna shuunena'ona no koborit daachena'o oogato bi tunon xuggoche te'inoche andin no beddat xoobo bedda hena daqqi daqqona waayabe tookkinoche qoppabe waatottosh nageto. Ebich ebi uumiyon shaaddiyoch, ebi uumiyon toociyoch no aane amoone quye beeto? Amoone no aane quye beeto? Biltsiginnon kaacciinoche kottet uumiyon shaaddiyo. Doono Maasreshi dirakkona Biltsiginne Paarti Kaf macco bi qocona bi kiinon quyona bi mane maccona ikkoch woraafon kociyona katinocha gaaco biranemmoch hakkito tunono qoodechina'och biritone. Biltsiginno ibaariyona degeyo ebommono ubbin ikkochit politike shafron kuphiyona tolleena'on malloch shaddona showe daqqona wodde daachina'on koberibe waateyitone. Doono Maasreshi showe daqqona no kottit shadde qaxireena'on tooco shakkiyoch naadeti Geeshina Dakki katame macceena'o hanach boono bekkit degon Dii 24, 2018 maare natoch boono xiishemmocho echetone. Biltsiginne Paarti tookki hamo geto, tophiye ikkittinon quyiimo, tophiye oogittinon quyiimo, beshat 30 natoch ayinibe no nattat baahire barro wodabon deebo ayinibe no nattat ikkittinon kuphiimo teepho qolloche kecha'anoche hanach teepho nano hakka guuti teephon maaxo bedda'e kemono kottat mooyon shaaddimo kotteti diiriyeti hiidoche maasha beddimmi no aspaalton ciicho geto. Bixxi Geeshi mirce gilloch gettuniyaan beedano ubba Kafa kottat hospitaale shuuneena'on ciicho geto. No bushiisho wokki'inoche hammi doyo boonoshi qaawiyaache, ebichoche moodele tamaare keto qechire shoche no bushon dojjo no qaawihe i'anoche no shalligit shalligon ciiro bedda'e shaaddimo betele Geeshiyom Bixxiyom Saayiyom Gawattiyom gijje gaannona gaannat no asheena'on wochi'inoche gaannimo oogimo gubb boono wottiyachemmomoche daa'inoche boono hammemmoch tunimo tunon gaawoch xiishi ciinono qaawihe geto. Biltsiginne Paarti showen uumi beeto tunon biritinootta eb ariche shafroch danona wochon beshit woraafe mikkire kexoch mata giddetinona Kafi guude Biltsiginne Paarti gatte koore kech wulleno doono Axinaafu Hayili showen uumiye shaaddon toococh shakkiyoch maccochi ibaariyona dego qaawihe itone. Biltsiginnoono kaaccemmona cikkiyona shafiroch baachitun yaanon, shaahaniyo tunet Itophiyen yaachi shiijeroch beshiyoche getono doono Axinaafi shalligichitone. Doono Axinaafi dakkona, showe daqqona, no macce gaacoch neexxetonoone getono ellitone. Shadde taatochi daacheena'oche ikke tunet, Dakki katame qeejjoch waama diggoona waate getona wochon beshit, Dakki katame qeejje kantiibeno, doono Adino Hayili, no katamena bi maccona, ebi shadde daacheena'oche oodebe daneheteyitone. Paarti yaabittinona kottet maccochi uumiyona gallame qeejje echeena'on toococh shakkiyoch ubbe macce kuxo bi degon kaacona bi xiishemmocho kantiibeno echetone. Ebi xoobocha woraafe mikkire kexoch mata giddetina'o, Dakki katame qeejje deggech doono Asmammo Addemina giddeta, boono kerti macceena'ocho qaaron giiteta. Tophiyen shaahane showem yaabe qaaroona giit ebi dege yaarona ariche prograamoch arishe yohona barbare shafreena'o woddon qeechiteeta. Ebi shafiroch Bixxa Geeshi kaacci woraafoch, woraafe mikkire kexoch mata giddetinona, Qaaba Bigime Tophiye macceena'ochi woraafe hille qeejjechinona goye beere wulleno doono Maasresha Belaachi. Kafi guude Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wullenona, ebommono shabattine guude showetiqqe kaacona, bixxa geeshi kaacci woraafooch, woraafe mikkire kexooch mata giddetina'o daggooche ikkeno tunet doono Axinaafi Hayilin dakka, woraafo guudoona ebommono dubbiye qeejjoona kateme qeejjooche ceekket barbare ciinnim kuxina'o, yaabechina'o, naayina'ona deggechina'o danetete. Kafi guudooch barbare iibaare kuxina'ona shabaattinne guude showetiqqe kaacon beqqimona Bilxiginne Paarti naayina'o Bongi katemoocha ihaachon gedditete. Xoobooche naayina'o gabini diggenoon danetina'o boono tunoon gettitete. Xooboon dabbito no shuunaayo Habtaamu Woldesillaasine dabbimmoommon giddeemmone. Ta shigo Masarat Tasfaye getteho, hanaach ta qoodet xoobo Bilxiginne Paarti naayina'ochi xooboon ta qoodemmona arooche ta danet shalligo beete, wotta beet shuunena'o beetete, halla taat beddim mooyina'o wotta andin kaacce shuuraaroona yesha'ina taat beddim mooyina'o beetete. Ebich, beet gaamoyon tiijjimmona, beet gaamoyo amo neget gaatina, yaw, yaabechona, naayona, woy desh beet maccona, deggecho tuneba, paarti shalligoon bilxiginnon deggi beetina'o tuneba, bilxiginne naayina'o tunebeta, boono dane beet qiho beete, qihe danoocha gaamo beete beet shalligoon yechatonone. Ta shigo Techure Tekiline, hana giddeti senedon no ciinnemmona, no naayo no ikkota'a ebich bedda hana, hama dabbona ihaato no wodde gooron ihaata benno beddeto getone. Ando hin giddeti senedon no ciinnemmona goorechone. Senedo no ciinnemmona gooroon dabbiti hinnoonane bi giddeto, gaawetone, gaawe kaattoona giddetone, giddet senedo no ciinnemmona senedo qamini kaattoonane, tunebaan bi yechiti yawo, bi yechiti sheero gabinone geton. No ciinnemmona maaci no giyemmona, shuunebe waas shuunena'one no ciinneto. Eb shuunebe waas shuunena'on no ciinnemmona, hini kaacona yesheta waati shuunena'on no ciinnemmona, wodde shuunena'o, shiiche shuunena'o, woddo shuunetete geton. Malleton arichiyoocha beet shuuraaro, and beet daqqoona gaawetone ii beet qoppone, ta waane no ta qoppeto, hiniye gubbi beet gooron wotta beshona gaacho qaawihe ii beetone qoyito no imooch ta hireechemmo. Shuune waati shuunena'on no ciinnemmona, kupphe ga'ena'o beeti kaattoonane no waato geton. Ebich, ebaron dabbi besh, kupphe ga'ena'on dabbi besh, no hammem kaattoona, and echet gooro, qabno tunet qoodooch, no macco waan tuneba, no indena'on tuneba, no gurmaasho waan tuneba, genno waan tuneba, no ciinnemmona, amone no waane qaabeto. Naayo no tunetoyena, bilxiginne naayitaane, tunebaani, naayo tunechish ta waane amo qaawihe ii beetone no daammemmo getone. Taanoommi naayo waane amo qaawihe. Naayo ta tunetoyena, ikka asho ikke mooyon bi yechitoyena, biich yamoona hamo bi qaawihe getone. Ebi ta icheta yamon kupphi'i hamo ta qaawihe. Ta yedechi beeti, ta kexoocheti yesha getone. Kaacona yeshiitena, no daammet kaardo beete. Kaardo chiti and bedda beeti shuunena'on no ciinnemmona ikka kejjona kociya'a. Ikka kejjona kociya no beeti kaattena'o beetete getone. Eb kocona yeshetona kupphi'i hamoochena aabchishe no kupphi hammemmo. Ta kexooch ambiche asho beete. Daammite kaardo daamaache. Illa kaarde mooyo ciitone. Daammito noone ubbiyon. Aroon wotta no beet daqqoona, kexooche no kechi, and ta magechi ta mano ta mane, yaw, taan tookki beet ash waane timo ta qaawi. Boono shuan beeto bire gaatina, giyoan beeto bire gaatina, kaaco kaamemmone beet shalligiyo, tophiyo wotta, ii bech tophiyo tuneresh, bi kachemooch no ikke baddeno shuuno qaawihe. Yaw, tookki tophe beetina'o beetete, boonoshina tookkina, aabichine shalligoona mashaamiya mooyi beeton, baddana, gogebe amo qaabe mooch, ta yechet shalligooche, beet gaamoyono, taate bedde mooyono, ebich likkona qoppa beete shalligoy mooch qaabiyo. No daammeto ammo, barena otta no daammet kaardoon, xinqaaqoona yeshi yeshi aabchishe no kaacemmo? No kaacemmo no taatoon aabchinechi bona. Ikke showechi amo qaawihe, taato qaawihe geton. Taato no tamonane, macco kaaci yeshe taatoon bi kotiyemmo. Ebich beet shijeroch beshiyooch amo no qaawihe, kaacoonane. Ikke taatoon no kotiyemmo getone. Ebich taatoon no kotiyemmooch, no waane tuneba, taato bi deewiti sheeroona yeshe'ina. Hini xalle gommona, dimokiraasinooch deewi'i bi immit dimokiraasina yeshe'ina, diggittinoona kaaco no qaawihe getone, kaachiyo no qaawihe, naayo no waanena getone. Kaacon daachecho bi tunemmooch, ebi ta wotta halliya bedde shalligoone, baro ebichi likkoona bi hammo gaatina, ebichi hinnoona bi qoppen bi hammo gaatina, ebi to ta boyoone bi tunemmo. Yeri yedesh beeto taatoone, taatoon kupphi kaaco qaayi gaatina, kaatoon kaacci taatoon kotichish nooch beet shuuno shuune'ina gallamona beemmo qaawihe ii beet shalligoone taach beeto. Ebich ebinane taach boyo ta echano shuune gaatina, kette gommona, no paarti beshe daachon deewiye, ishino ta ciinna shalliga beto baro bi ciinne mommon, boya ta beet shalligoon ciino hakkiyone beet shalligoone taana. Bilxiginne Paartii shalligee dambittinon oogiyona gabini shuunon bigabaaton Kafi guude Xallee dubbiyooch giiti mataa giddetinon arichoona dege woretooch danet paartii yaabechina'o gettiteetem. Bilxiginne Paartii shabaatinne ubbee kaaci shuura arikkona mataa giddetinon arichi shafiro Tophiyee shahaanee showee cimi yaabee qaarona Kafi guudo Xallee dubbiyooch giite. Haanon xaa'ooch shakkiito no shuunayo Antene Fiqaadine, Mihiret Abbiran dabbimmomon giddeemmine. Qannoocha yibbaaton geddit dubbee Bilxiginne Paartii kore kechi wullenona taateen deqeejjechino Doono Afeto Gabra Mikaeli, no shoye Itophiye meeti uumeena'o shuune iqqoona ariyo beet shoye tunataana aaf beet poletike paartina'ona irtooch biyagiye moch tuniteete itonim. Bilxiginne Paarti baro waane kitte beet shalligeena'ona polisina'o ebommono programena'o showe dicoon afaafikkaachemmina'o tunoon xiishoona biqelli polisin qecona eriteena'oon biichi beyagite gettitonim. Hagoor shabaattinne kice kaacooch Tophiye malleto tuni bikichit teepho qollooche kechi showe maac gaaco ebesheta maac showooch giddiyooch haggeeto tunoon tiijjitonim. Shawe maaci qayineena'on boyyoona iberee ciinona ebommono poletike paartina'ochi goge mikkere kexon kuphiyona yeshita daachech shuuneena'o gawaateete itonim. Kafi guude Bilxiginne Paarti kociye gatte wulleno Doono Gaawo Abba Micci Bilxiginne Paarti giidoyena shallige dambittinoon dabbi beetone gettitonim. Doono Gaawo yeshiyona iwe ekstenshine paakeejena'on kuphiyona hospitaalena'on dubbeena'och gamiche shuunon shuunoona indeena'ona nallafeena'ochi qitoon kettiyooch paarti shuunet shuuneena'on dabbiyo qaawihe itonim. Macce kere mikkere kexooch matteet Dokter Askaale Gebre Mikael boqoodona, Bilxiginne Paarti poletike barbarittinon biciinni beeto shawee kociyooch gaaccim shalligeena'on tuniyonane itonim. Xallee dubbeen deqeejjechino Doono Attirsee Shaataachi dubbee daqqoona Bilxiginne Paartina kotteet meeti shaaddeena'o bekketo tunon biriitonim. Leemaat turrufaatoona guudoona woraafooche icheet dega dabboona dubbiyon aaf kechito tuniyo hakkiton iichi bune uumiyona dubbiyooch beet bune uumiyechina'on ibaariyona bune uumiyon diciyooch hakkeete gettitonim. Dege woreto qeeci hinnoona gawaati yemmoch boono qoode heenon kechit kuxina'och dubbeen deqeejjechino galleton gidditonim. Ciirocha Felege Selam kaacci aadooch woraafe mikkere kexooch matteetina'o gidde'i dabbim goorooch boono kaache gaata kitaamite gaachitinon xiishiyooch hakkiim gawaateena'on taatoona tookki gawaati yemmena'o tunon qaaroon giiteetem. Paartina taatechi mooshon beqqim kuxino gaawe daachon kobereyooch koonjomi shuuno qaawutino gettetem. Gobi dubbiyooch goorechona taatech shuune gawaate qoppo giito tuno gettete. Dubbiye taate dane mooshoche danet Aanun Belachu Zelleq dabbimomon giddeemmone. Ebi giit inje xoobooch Gobi dubbiye inde qeejjechino Doono Taariqeny Taaddesina qeche yibbaato giito tunemmona yaabechina'o andi goorooch bedda boono daammiti kote shuunon toocona gijje kice shuunoona galleti shuunoon boono shuuneto tunoono gettitone. Inde qeejjechino Doono Taariqeny daakkona bo biriitocha shabaattinne guude woraafoona shooye tiqqe kaacona yeshiita kaaccechina'on koberiyooche kotti andi beddaha kaacci malletoon arichimmi shuuraarikke xoobon qannayoona dubbiye daqqoona shuuneebe bi yagito tunoono gettitone. Dubbiye daqqoona meeti kiinoona qocoon bekkimmi maccee dege yaariyo giito tunoon biriitone. Ebi shuunooch bekketi irteena'ona dabbimmi shuune goorooch echeti shuuneena'o shuuneetaa boono tooccemmoch kuphiita shuune beeto tunoon shalligichitone. Ebi injee xoobooch dubbiye daqqoona paartina shuuneeti shuunee senedo Gobi dubbiye Bilxiginne Paarti koore kechi poletikoona maccee dane yungire shuune wulleeno tuneti Doono Siyum Immina xoobooch giddeta qoppe beeto tunoo getteete. Ebi xoobooch Kafi guude shuunoona iiqqe uumiye yaabee hille wulleenona dubbiye dege immi yaabechino Doono Mebraatu Mashashin daakka dubbiye taatee yaabechina'o daneteete. Kitaamite quya shuuneena'o maccibe mihinno shadde qanna boono heeno ogeto tuno getteete. Kafi guudo Catti dubbiye goyo kitaamite quyona ibaare shuune koore kexo 2018 maare natti mocere buchiche beche kotte shafro gawaatito tuno bireetim. Haanon qannayito no shuunayo Adimaasu Pheexiroosine, Qoccito Gaawo dabbimummon giddeemmo. No televizhiine adoona yagoon gedditi Boobi xugge beechina'oche Doono Aaxxoo Maammina Doono Addeto Aaxxeebina SLMP pirojekte degoona becheeti buchicho showe yoyittinoon quyoona ooge gaacoon immi beto tunoon kotiiteetim. Boobi xugge goye qoppechino Doono Biraano Wolde Maariyami boqoodona maccoo bechoon becho baach tuniyaan beeta heeto qaawihe itonim. Ebi xaa'ooch daneti qoodiyechina'o aaf becheeti buchiche gaacoon kotiiteeti. Hanaache 10 natooyi hach no shooye taato bi kotiiti initiative-on gaachona no dubbiyo shooti qona beeti kuxina'ooche ikke heno kechi beeti dubbiyo butuno nache tiitona. 10 nati raggooch 13.5 miliyoone dambe mocere beche buchichena'on bechooche herecheton. Ebino herechetooche wodde gaachena'on danooch no shaggete none beeto. Maayi bushaaro quye shuuno shuuneete. Showe ye'on, showe awuyon, boye moch, ikuye shuuno shuuneete. Shaaheena'on quye hena heete shuuno shuuneete. Ebich ikkoona wodde gaacooni no daneeti noone beeto. Ebi shuunoo takutiyaano bi shuune motunooni yechaani. Haduroo tunegaata 3.5 miliyoonoye dambe buchicheena'oni qannayoona. Hadur moceree bechee initiative'on gaawatiyoomon noone beeti moono iche tooche. 2.1 miliyoone dambe bechee buchicheena'one qannayiti hinnoone beeto. Buchicheena'o meeti gaacech buchicheena'one hinich beetina'o. Boonoch bilook bilookoona. Bunee bilooko beete. Abokaadee bilooko beete. Uuchi bilooko beete. Minji maayee bilooko beete, menno gette beeto. Barbaree, kubbi shaahee bilooko beete. Meeti aynete buchicheena'one beetina'o. Illa buchicheena'o meeti gaacech buchicheena'one. Aacoona showoonon quyereet, aacoona maachi hammi beet showoon quyereet, showee yee'ittinon ayyeree shaddeertoo wotaache mooch, tateet ayyeroo beet kitaamitoo bi tune mooch tunimmi buchicheena'one biich qanni beetina'o. Bechooch qanniti buchichoon tiijoona bechooch qannoon boono gedoonon gettiteete. 300,000ye dambe moceree bechee buchicheena'on qannito tooroni no bulli una no ciinneti hinnoone beeto. Hanaachoo tunegaata shaggiti bechee buchicheena'oche moceree bechee launching programoon gedi hambooni hanaach no hinwaan nooraneti hinnoone beeto. Illa anteeni chira goochit ciinnemoona, abokaadoo beete, bunoo beete, ofiyoo beete, shifarra gette beete, woy alko, elekko gette beete, yaaroo beete, paappaayoomi mooyina'o, bibberoomi mooyina'o, ofiyoomi mooyina'o, barbaree mooyina'o, wodde kuxxoona becheti becheena'oni itteeshoo no ciinneti hinnoone beeto. Boobi xuggooch baattoone. SLMP projektoo hin xuggooch awudde xuggeena'on tiiqatoone. Boobi indittinoona beete, Gaamichi xuggoo beete, Shaggi xuggoo beete, andiroona kachito Haani xuggoo beete. Ebi xuggeena'o daggooch beeti, nuus tefaasese daggooch beeti goochi qecheena'on maaberoona tiiqe ina indittinoona bi shuune beeto shoona aachi quyee, toommoochi kuxiyaani huneetoona, kuxiyaani hinnoona, shoon uumi bee hamo, moceree bechoon uumi bee hamo, ebinti motuniyoona gabinoona shuunee beetone, boccoomiye toommoochi gabinoona shuunee bee mooyina'o beeteete. Hin chigginyee aadoo maaikelawee chigginyee aadoo gettehe, hin dubbera gooch. Ubbe shiritte tefaaseena'ochoona gaacimmi chigginye woy buchichee aadoone, ebi aadooch hanaach no daneto. SLMP projektoo beeti ubbe xuggooch ichemmi gaacoon kotiyoona tatoona yechiheetemmocho wochoon beshiteete. Projektoo wotta hin kitaamitooch projektoo kici woy projektoo beeti giiti shirte nuus tefaasetina'o woy shirte xuggeena'ooch tunegaata bi gaacoo immi beeto hin buchichee bechoona baattoono buchichee bechoo buchichoon goochi qechooch qooda daammi boono bechemmon bariyemmone. Goochi qechina'o ikkikke goochi qecho amoommo daammi bechemmo gaata shuunee qoppechoona tokki yeeti bariitena gaawetinnoona hami ebi bechemmo quyeta tunechena aroo beemi shaddee shuunoona ikko guttinnoona beemi shaddoona wonno gettemmoommo bagoon kemee imoona, baakkoon kemee imoona, barbaree maayi yareena'on kemee imoona bi gaacci beeti gaacoo kettoo toonone. Andiin chigginy xaabiwa hinin neexe moona no maccena'ochi tagette moocho beegaata, hin uumi beeti moo noochoone. Yaachi taach gaace moone, ta shiijirooch, ta bushooch gaace moone, ta akaabooch gaace moone beeti moon gaawuchi digenoona. Bunoonich gaminoona falla beeti huneetoo beete. Barbaree gaacoo immi beeti buchicheena'o, firaafireena'o beete, abokaadoo beete, paappaayoo beete. Barbaree uuxooche kotti, barbaree qimamaa qimamee becheena'oche kotti gaminoona bi shuune beeti huneeteena'o beete. No ciinnemoona oogetemmo maci ki bee moone anan no guddeto. Ebin wotta qexxaye daammi ubbichi maasooch bi bechetoye gub abokaadoon gaawuchi shiimee bechee ina aafoon macireesh maaikelaay gabiyooch gaminoona kemire bi akkaabaabooch gabee shaddoo bi deewaahanaa, bunoon bechire aafoon kemii shaddoo bi deewaahanaa, uuxoon bechire gaminoona zemenawinet kaattoona bi gaachiyaahanaa, hin projektoo dee beeti mooyon indittinoona gaawuchi digene ina daammi gaacooch toocooch bechoo qaawi beeti moone no aana beeto. Ebi programoona ebi buchichee aadooni halloo baattuni ammeetena barbaree boccoomi shuunoo shuunehe, gommi shuunoo shuunehe. Ebiye maachi barbaree beemi neetachee shuuneena'o shuuneti beemi neetachee shuuneena'o ega gaminoona boono shuune beeti hinnoo beeti goodooch ebi programoo maccooch bi immi beeti gaacoo meeti gaacoone, meeti gattoona iche beeti gaacoone ii beeti moone ta aana beeti. Oogeet Kafii Televizhiinee dabbechina'ot, Kafii Televizhiineeche gooroch qanniti haniinottoch dabbitinoon shaaheete. Haniino yaababe Mihirat Maamiyoogo geddetechina'o adde qanniinoon tokki. Gallaami gooroo.